Ma domi ia, pu'ung pisik kole di urutan. Pu'ung le mai. Oh, pertama bukan le mai, apa? Reweng le mai apa? Le mai pa'ang. Pa'ang. Kemudian, cai one mbaru ga? Cai one mbaru ga, hitu olo, lonto dia. Olo ris lite. Olo ris lite. Ris lite, Ris, io. Ris le tuak, io. Ris le tuak. Poli hitu ga, olo ris hitu dia. Pa'u wae lu'u nia ga? Pa'u wae lu'u nia ga? Poli pa'u wae lu'u ga, hitu poli ga, kapu. Hitu kapu lite. Kapu. Kapu lite. Poli. Ite morin ia. Oh, io. Anak bara wa tuka ia. Anak bara wa tuka ia ga. Ai lonto lose ia to'o ris lite ga. Luar biasa. Reweng dia ga hitu. Wah, cheers dulu ya, Pak. Ah, cheers mai kopi. Io, tabe. Tabe. Ma domi, ia. Io. Jadi ia, tenden tu kami sih ke ma domi. Io. Jadi ia, join tu koe, le pucu mbiang rang, ni sanga tana'i. Io. Ia, ngance sini, lonto torok lut sini ke agu ite kole. Te ho'on, ma domi ke. Ca suare dami ia, ngasang anak dite. Hitu re dia, sanggeda anak ase kae dite, one tembong tana dino. Lut ruku agu saké ia, bate serong dise empo bate dise ame, tura dise empo tu'a. Io. Adak tana adak Manggarai ho'o di. Lut curu meka. Io. Curu meka, ko curu tuang hitu. Ia, tegi koe ia, apa koe ia ata bae, mau pogo peseng dite. Lut go'et-go'et, ata pas, patut agu naun, kudut curu meka, ko curu tuang. Io. Pu'ung keta pisik lite tong, pu'ung one mai pa'ang, nang sampe apa, one mbaru bone. Bone. Apakah one mbaru bone ho'o ko lite tong ga ia, apakah langsung ris ko, co'o, one meka hitu, co'o, ata dian. Io. Apakah harus olo reweng wae lu'u dia? Pu'ung pisik keta lite tong. Hitu koe ia pikiran ia. Ma do. Io, io. Io. Terima kasih. Io. Jadi ia hitu ia, nak. Io. Jadi ia, pu'ung keta mai one ia, apang ga pu'un na. Io. Lonto leok agu merep, ngasang ca mbaru gendang ho'o, kudut mangat acara situ. Io. Jadi perinta dia le ata tu'a ga anak ga nenggo'o. Ai ite pe, ai to'ong ga cai na anak dite ga. Ite ngo bilang ga, apa semate ai. Tema do te, ai apa poli bejar dite bisa. Oh. Ai hitu kalu lah. Ca ndi lalong bakok kapu hitu lau, tong dite ngo curu hitu lau. Lalong bakok? Lalong bakok curu hitu lau, na. Ai kawa, lapa am tong hitu. Io. Jadi ca lalong bakok, agu ca botol tuak. Oh. Io. Oh, tuak kole. Tuak kole. Poli hitu ga. Ai hitu keta mai ita beo lajong apa, le lambu mbaru lajong beo ne anak hitu dite ta. Ite ngo. Oh. Siap ata sua tan tong, cengatan saud ulang apa, pengalungan, cengatan ata ko. Oh. Pengalungan na anak situ cai tong. Ne rapang tong tama, io. Ne rapang tong ma domi ia meka ho'o tuang ho'o ga misalnya tuang bupati misalnya. Io, io. Kalau tong hitu, io, bo tong bo dite tong contoh aku hitu. Io. Jadi ia. Berarti ia ba'n bo ga, manuk bakok. Manuk bakok, tuak. Sebotol tuak. Co tuak ho'o mungkin keta apa, io, tuak, apakah tuak asli ia, apakah ata tuak, ata benar, ata pas? Ata pas keta ngasang apa namanya hitu, tuak robo. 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 Oh, robo. Robo, robo, io. Oh. Ai boren ga tuak apa? One tuak raja. Tuak raja. Tuak sopi. Tuak sopi. Oh, hitu. Tuak sopi. Tuak robo dan, oh, ata sewal wunut eta main. Oh. Tuak robo, io. Hitu. Jadi, hitu ia, sebenarnya. Itu sebenarnya. Tapi namun itu tetap usaha gitu. Oh. Ya, tetap usaha dia apa gitu itu. Ya. Jadi ya, akhirnya itu ya, nggitu kali ga. Ada le ite jam ge. Apa eta ge. Sekitar jam 10 tong cai anak nggitu jam. Ya, siap-siap sina. Nah, sekarang nggitu ite ga, siap tanda ya, tak begitu. Ya. Jadi ya, suatu tahun atau bahan maya aku itu sengatan bagian kiri, sengatan bagian kanan. Oh, terai. Pendamping, terai. Yo, pendamping. Selek kole. Selek gitu ya. Adat. Yo, adat kole. Baju bakok atau poli ya, komentar mereka, baju bakok tahun di lipa surak. Sapu, paling kurang jongkong, mereka apa? Yo. Aki terus dia gitu ya, ngo gitu, pe'ang gitu, cai lau ga. Nah, ata koe ya mau lasio de, itu, itulah tangkul tatipa dulang. Siap selendang go pengalungan di tongga, agu topi, umpama, ya, sata atam, ata apa. Ya. Ya, saya. Begitu cai sih gitu, ya, Pak Minoto lah. Mengkak de, itu ata so'on, apa, cai sih. Kapu lalong bakok itu, teing da lia tes pemain aku gitu, teing aku. Itu malu ko. Itu lalong bakok. Aku tu'a ko gitu. Mai de reweng gitu. Yo, anak. Yo. Nia ne mangan dami ya, reweng dami tu'a, one mai beo ho'o. Ai yo kat kali anak pong wangkan dami. Leo merbelon totor osen ki dami ya, tanghanga mat si beo. Wan ngasang ata cucu, etan ngasang ata ngaso. Ine wai ata rona. Yo, gitu no olo gon ce'e gana ga. Wewa kat lamin pisa kamping kepala desa. Tema tartoeng la kepala desa, ai kut pandeng hanga molor lonto golo, kaeng tana. One mai molor lonto golo, kaeng tana ko anak. Gitu manga lamin pisa ga, manga dami sor monggong, nggelak nata, kamping ite a, mori adak eta mai anak. Go kali cai tite gana, anak. Nuk keta tene antu kami se koe dami ta. Nuk keta jorang ngasang tuka koe dami. Ai go tite mai lejong beo Lambung Baru, ce'e ami a, ama dite. Anak, cala laninga leso apa, leso kolang. Bulung beres. Ambalong wai rugo boal. Lobo oto, inong wai baja, one salang. Malok nanga bea lako dite bo anak. Redu, kebe na redu. Anak, gol mitoni tu, gol megong. Naka kala mi anak. Agu ndekek. Toe ma don dapan dami anak, kepok. Yo, gor, tu'a. Ulam rua, lebih sama manuk. Oh, cengkeri, cengkeri ti. Cengkeri ti, ti de tu'a yo. Itu nga ulam rua tu kan. Man, lebih manuk gitu kan, itu tin lawan lako. Tiba dege. Amin kepok kole hia ge. Kepok kole wale. So, kira-kira ya, atau apa? Walen kole la. Yo, ma. No dami, yo, ma ga. Ai yo kan pisa. Le tan temba la roza mutung kudite. One a kepala desa itu ma ga mi mai ho wa. Go kali cai kami me ga kali ma kudite ngasanga ndekek agu naka ngasanga mi anak kudite ma. One pa'ang go. Singa nu dami kol ga ma tema sial cela situ ta ma. Itu masanggo ga naka anak bara. Agu wa tuka. Iyo, te korban kanal mi, wo kang mako. Itu kau lo di tin sain mano go. Telaku. Itu kau lo, mano ke posisi. Sain tangro. Ti kole la ma maka kole kan. Ti kole tu kau lo gitu. Memang kapu kole tong kole. Ba seng poli ga itu titi de ya selendang yo ge. Itu olo meka selendang, poli itu ga onen topi. Ome ya. Cala itu dia ngo cau lime ga. Poli ya apa sih itu po cau lime ga. Gitu. Cau lime lain saya ini. Sama olo cau lime ga. Itu kami pertama, olo cau lime ga yang pertama. Poli itu ga itu karong dege. Aku umpama tu'a gitu kole ga supa ite musi main. Ya, terus aku. Cai one. Te deme saya orang anak. Olo deme tuak ris kole. Ris kole di? Ris. Oh, ris kole di. Curu gila. Curu lah, Pak. One mbaru ga ris. Oh, ris ga. Ai tuak ris da tu ata buat yo bo. Ome nggo gana aga tetap percaya ite itu latang kudut ten tuak ris gitu kole kamping. Arfang kole. Ris pakai tuak. Tuak ris kan. Reweng kole kan anak kau. Yo. Jadi ya, ni ane marah-marah ni tuak, one mbaru on kan. Ai laus bao. Curu ite, ndekek agu naka ite, lu lejong beo Lambung Baru, ce'e ngasanga ami aman ite. Go kalon tolo ce dite gana. Anak, te ma don lami. Ho'o tuak, tuak ris ite, kut caca selek dite. Anak e, itu bo ga. Yo. Kut caca. Yo. Jadi ya, ni ane marah-marah ni tuak, one mbaru on gana. Ai laus bao. Curu ite, ndekek agu naka ite, lu lejong beo Lambung Baru, ce'e ngasanga ami aman ite. Go kalon tolo ce dite gana. Anak, te ma don lami. Ho'o tuak, tuak ris ite, kut caca selek dite. Anak e, itu bo ga. Yo. Kut caca selek, lonto loce. Lonto loce. Nah, ya. Ma de wale kole dite ga. Ata poli siap bo ga. Seberapa gitu. Nah. Ma, ai go gami ya, cai lonto loce, dite ce'e ya, lutur mese. Singa nu dami, ma, te ma sia lau cela ta ma. Go kain kole tuak. Itu. Oh, wale itu kan lapeng. Lapeng, ya. Lapeng seberapa gitu, lapeng santai, ya. Tema pasang angka. Tema pasang angka. Iya. Pokoknya tema pasang angka kita ada. Nomor, Ya, toto nomor, te kamar angka. Iya. Poli gitu itu apa? Anak, remang tahuan kole dami. Ai lau pa'ang bo ndekek, ya apa, curu ite anak. Go kali tite poli lami ris gana, aga nurbang kole dami tu'a gana. Anak, ai kudut lonto loce tite tu poli. Singa dami dengan kal gana aga, ole anak, te malo don dami. Jadi, kapu dami. Ai yo kat kal dami pia gana aga. Lonto torlosen ki dami se ngasang madi te bisa kut benta ngasang ite eta ya bea ite ngang salami bongkok eta. Ho'o kali cai tite gana anak. Cala ya remong ta usang mila lako dite bao. Cala leso kolang burung beres lako dite bao. Cala lombaro golo boto boga lani masa. Cala ni nong bahasa tite lo salang lani masa. Anak gol mitonis ti gong si gong. One wae la lu susale. Nu damin kal gana, ho'o dami ya manuk. Kapu wa'u naka raja. Porong ite kal lonto torlosen ki dite one ya bejanggoan. Aya anak bara tite wa tuka. Pareges keta kali meleke di tite lonto gana aga tama lima gantang. Sangge taung leso kolang burung bersana one wae la lu susale ta gol si toni. Yo, toe reweng kanang. Kepok. Ho'o manuk. Cok dia ya, di mana? Walen de. Yo, ma. Selalu nunggu oli men. Ai yo, saling menghargai. Yo, olo kita kalimat yo kita gitu, yo. Tu ya kami. Ite, yo, ite. Rita empo mole anak, ko rita, yo, ite anak. So dia walen. Walen kan? Walen kapu. Walen kapu. Yo, ma. Jadi ya, te ma sia lau celan. Lau kali bao ngasang curu ami anak lite ga ma ga. Poli kole ris selek ne lonto loce selek dite. Ko jiri kole anak bara wa tuka dite kole gami tu a ma ga poli. Siga ho'o bakal ga a ma ga kudut kapu wa'u ngasang raja ngasang ami anak. Ma, teta ma sia lau cela lami situ. Toe reweng kanang kole ma. Ma ho'o lami ya. So dia walen. Walen kan? Walen kapu. Walen kapu. Yo, ma. Jadi ya, te ma sia lau celan. Lau kali bao ngasang curu ami anak lite ga ma ga. Poli kole ris selek ne lonto loce selek dite. Ko jiri kole anak bara wa tuka dite kole gami tu a ma ga poli. Sia go'o bakal ga ma ga kuduta kapu bao ngasang raja, ngasang ami anak. Ma, teta ma sia lau cela lam situ. Toe ra mangkanang kolam. Ma go'o lami a. Lapeng kalo seberapa gitu. Pokoknya setiap kali ya tombo keta harus manga lapeng keta. Hanya te manggo apa, baju keta. Telu kali yo botan aku lau, lau au waris au hitu. Hitu si. One curu. One curu. Kemudian one ris. Kemudian one ris, au kapu. Itu si. Te toto nomor te kamar angkat. Iyo. Singa lite one mai hitu lite kan aga itu tu'a semaya kopi ya, ndok ba. Co, toe di apa go koma? Mungkin apa? Yo, rupa nggak bisa hitu di laring cain ya. Iya. Laring cai mai lamba gule jumpa. Mungkin salah satu itu. Olo. Poli ris hio bagian aku. Poli ris di. Poli ris. Olo ris di. Olo ris lite. Olo ris di lite. Olo ris, gitu apa? Olo ris lite anak. Ai lonto losip dia tu giana. Oh, lonto losip. Lonto losip hitu de marfang dia kan. Oh, toe di ris. Toe di ris. Toe di ris. Oh, gitu. Jadi ya. Toe di, toe ya olo ris. Lonto losip bo. Lonto losip li gaga. Agrombongan. Ai ku to losip tu ka tu'a iyo teang laku. Lonto losip li gaga itu mangan dia revang ka. Revang dia yang aku. Revang dia itu. Itu dah dana gitu. Revang dah apa? Revang dah tuang ho'o, tuang ho'o, meka ho'o. Meka ho'o gitu. Ho'o. Iya. Toe lain lah jera hitu. Itu lain lah jera. Ata itu menga, apa namanya? Itu menga get ya. Karena itu menga awal ya. Itu menga awal. Rantang babang agu langat. Sebelum maris. Sebelum maris itu ah. Poli ris ga? Oh, poli ris juga. Poli ris itu. Oh, poli ris juga. Poli ris ga itu ah. Ai lonto losip dia tu. Itu ma revang ya. Oh, iya, iya, iya. Ai merupakan tamu dalam mbaru tu hitu kita aku jadi ya hitu apa mekat iya lah jadi ya di timur hitu apa ya. Co kira-kira dia ya contoh revang di ga, revang apa? Revang apa lu? Lu'u mata do. Iyo, jadi yang gitu ma. Berarti ya ame laring cain kita di ya main lagu gele jong apa ente ya gitu ya ma. Ai okat koli te maga. Yo. Ka, apa curu aku lite laura pa'ang bao. Pola ku apa situ. Go'o kal tu'u ga maga, aya, poli kole ris aku kute loce tu ka kute. Iya. Ama, am go'o te dise lopo. Lopo ata rona, lopo ine wai. Sangge ende do, ata poli benta le wa awe le Jari. Ata ne pa'ang ble, one maya. Iya. Beo dite ema. Ema, rantang langat. Babang agu langat ta. Porong nga one lejong dami maga-maga. Ole, neka koe ma babang agu langat le sia. Iya. Empo itu e. One ise ende do, ata poli benta le wa awe le Jari si. Te mala don dami ema. Kepok dami, go'o dami ya, welu. Lite ko ya, tolong, tolong. Ai tiba, apa, tiba gen, tiba. Mai de ya, coba. Mai tomon kole ga. Iyo, anggitu ye, ya, Allah. Aiya, ite ga, lonto losi. Maya, maya, jalu turu. Singa ma koliter fanto, kana ga, apa, welu. Te masalah gitu ya. Oh. Lade, gana, anggitu ya. Tombo de ge. Yo, ite empo. Ite ine do. Iya. Ame do. Ama laing ata amang inang weta do. Ngong sanggen taung min pa'ang ble. One mai keturunan empo dite gendang diten. Wan koe etan tu'a ine wai ata rona. Sanggen taung gemi ata poli benta le Dewa, awe le Jari. Iya. Ai olo kat ite potol mor wowo. Benta le Mori Dewa. Ai gitu pataya mesen. Ai tarmanga di teng lino la ne lemoin. Sehingga one mai lejong beo lamu mbaru da anak dite. Lemempo. Ite ame do. Sangge taung min pa'ang le tan keturunan one dite da ite empo, ite ame do, ite weta do, ine do. Wan koe tentu. Ole, wan koe tentu. Ole, latang lejong beo lamu mbaru da anak dite de. Neka koe manga ya babang agu langat lite. Neka de kal manga langu bako pura sepan di mai ho'o. Porong ise barangkal ga molor de le mai ise mai bao. Molor ko du kole da. Porong uwa gula si. Sala manga ataya nggetuang kau na. Sala manggo ga teman gitu, ole somba empo. Oh, de abai luda anak dite, empo dite, eta maya beo, ata saung landuk. Kut lamin la rai, tan lingkong nga Manggarai. Sehingga gempo ga ole, porong anak sun mayu belenge, molor si le mai, molor du kole da. Porong neka kali manga langu bako pura sepa. Sangge taung nga tombo ata te molor ole ngol mi to'o ni hi tempo. Ngol mi go. Porong une wela kala sosale. Tagi kita de kala tang mose koe da anak di teo, empo di teo. Porong pake calar koe de kalta, porong sambe mang. Porong uwa gula si bok. Kulut molor koe langgar olon, latang tombo dise, pande koe molor lonto golo dite se empo, kut mese ngasang dite kole empo. Porong ise barangkal ga uwa gula si bok gula si. Kut rekit koe maya lejong beo, lamu mbaru da anak dite, la ne sehat dikit. Senteng kal nu bakas koe mose ko di sehat da, porong nga te kal nu sesat ke kal sehat ke mo ke. Neka kali manga langu bako pura sepa, neka de kali nga manga kole melo au sesen kole uwa koe ra. Labang ise ata sai kole gompo, gitu kona taung kami kole ataya anak dite empo dite ra, porong uwa gula, bok leso. Gitu de tombo dami empo, go'o de welu da anak dite. Neka babang agu langat si. Molor leng mai dite, molor kodu kole. Gitu de rubano, go'o welu de empo. Ih, nani tu. Co, ini dah aku kulit ya, madam ya. Sing velo hitu pa ya, ai mara tivur cala. Mi cala bua sing velo ga. Nah, one apa? One regila? One para apa? Para para dulu. Gitu lah. Ai te sampai pisa menit nu gitu, kemudian baru itu pua, nah, one cikan. Ko, co'a di te ata bae, atau apa itu? Lah, go'o, biasa. Iya, yang gitu dan ya, gendang damin te. Iya. Tiba tu bae luar, na fata, no. Oh, na fata gitu. Fatange kulitu. Oh, gitu. Oh. Ode welu dana. Berarti ya, gitu. Berarti ya beda-beda apa? Beda, iya. Oh, coba-coba lah berarti ya, itu bukan ya, nale apa de, Na le para. Memang ita laku na le para. Iya. Dami ya, anak aku toe nggitu. Iya, iya, iya. Dami toe nggitu. Iya. Aku, nalong tange kan nggitu. Oh. Ya, nggitu. Luar biasa. Jadi ya, poli de nggitu, toe ge, hitu tombo a, yo, toe ge. Tombo a. Neka rabo ta, ni, marom ya, umpisi kole di urutan boleh. Pertama bukan leme apa e? Reweng leme apa? Leme, leme pa'ang. Pa'ang. Kemudian, cai one mbaru ga? Cai one mbaru ga, hitu olo, olo, lonto dia. Olo ris di lite. Olo ris di lite. Ris di lite. Ris le tuak ya. Ris le tuak. Poli hitu ga, hitu pau wae lu'un dia ga. Pau wae lu'un dia ga. Pau wae lu'un dia ga. Poli pau wae lu'u ga hitu. Poli ga, hitu kapung lite ge. Kapung lite. Dite morin ya ge. Oh, iya. Anak bara wa tuka ya. Anak bara wa tuka ya ga. Ai lonto lose ya to ris dite ga. Luar biasa. Reweng dia ga hitu. Wah, cheers lu apa? Ah, seng mai kopi ya. Co, ande ke daku kalau ta, Madong ya. Seng wae lu'u hitu pa ya. Ai mara tivur cala. Mincala bo a seng wae lu'u ga. Na one apa? One regela, one para apa? Para, para dolo nggitu lah. Ai, sampe pisa menit ne nggitu, kemudian beri hitu pua, na one cikan. Ko, coba dite ata bae, atau apa dite? Lah, ngo, ngo, biasa. Iya, yang nggitu dan ya, gendang damin ta. Iya. Tiba tu wae lu'u, na wa ta, no. Oh, na wa, na wa, na wa tange. Wa tange kole hitu. Oh, nggitu. Oh, de, wae lu'u dana berarti ya, nggitu. Berarti ya beda-beda apa? Beda, iya. Oh, coba-coba berarti ya, hitu bukan ya, na le apa de, na le para. Memang ita laku na le para. Oh, iya. Dami ya, anak aku toe nggitu. Iya, iya, iya. Dami toe nggitu. Iya. Aku, nalong tange kan nggitu. Oh. Ya, nggitu. Luar biasa. Jadi ya, poli de nggitu, toe ge, hitu tombo a, yo, toe ge. Tombo a. Neka rabo ta, ini, marom ya, umpisi kole di urutan boleh. Pertama bukan leme apa e? Reweng leme apa? Leme, leme pa'ang. Pa'ang. Kemudian, cai one mbaru ga? Cai one mbaru ga? Olo, hitu olo, olo, lonto dia. Olo ris di lite. Olo ris di lite. Ris di lite. Ris le tuak ya. Ris le tuak. Poli hitu ga, hitu pau wae lu'un dia ga. Pau wae lu'un dia ga. Pau wae lu'un dia ga. Poli pau wae lu'u ga hitu. Poli ga kapung. Hitu kapung lite ge. Oh, nggitu. Kapung lite. Dite morin ya ge. Oh, iya. Anak bara wa tuka ya. Anak bara wa tuka ya ga. Ai lonto lose ya to ris dite ga. Luar biasa. Reweng dia ga hitu. Hitu pua cheers lu apa? Ah, seng me kopi ya. Toe apa ne intin. Berarti neka ke ta inung kopi sebelum wae lu'u. Toe, meke. Apa? Akiwan. Ah, toe. Toe manga resmi nggitu. Oh. Karena sebelum selesai acara itu, Eme kaca seng asli kopi, dia asli ini, kopi. Boto apa nggak sih? Rentas, ngentung apa? Rentas, rentas simpel empat tahun tumbuh. Oh. Iya. Kalau poli taung kita di sini. Poli taung acara hitu ga, iya ga, mai kopi se mai ga. Ini luar biasa. Ai ta dia ngo ya, jadi ya, inung kan tonga, tombo kan toe. Ya. Luar biasa menarik. Jadi ya, bali dia. Ni, bali dia, tiba dia ya, Madong, latang ta pate hon. Ai ya mongko keta lite mbo tombo luta ruku agu sake sarong sempat di sami. One mai apa ata bae ku pecing dite. Iya. Apa dite ya, one adak curu, naka ku nde ke, ini kita kole kapu ku, apa namanya, pedeng, pedeng, reweng, reweng. Lonto tombo, one ya, lonto torok, one bongkok bate lonto, lut cai meka. Iya, tuang. Iya, tuang. Jadi ya, hitu sa, de ase kae, pan koe tantua, ini tunggu tana, temu manghia gun. Jadi ya, hitu so ata bae gu pecing da. Yo. Berarti ya, ata nganceng pating ciali ya, bingke ke cirit. Kita nipu, nipu agu apa, berarti agu, auna, agu lerong, pake agu lerong. Iya. Ame tiba minak tiba nte sina agu manik laing one nai, nganceng cau gu pake lite, memang imbi laing le ase kae one, untuk gulu kain tana kita curu agu apa. Naka ya, tuang. Iya. Jadi ya, bali dia, lagu ta pate hon na, man.